16 a cefang. O tamdaw ko misahalakaay to dademaken. Nikawrira, o Tapang ko miketonay to sakalaheci no demak. O harateng no tamdaw i, matamaay ko polong no nidemakan ako saan. Nikawrira, mahapinang no Tapang ko lalengatan no faloco' ningra. Patorod han i Tapang ko polong no nisahalakaan iso a demak, ta ma'edeng kiso a milaheci to polong no demak iso. Matatodong a maemin to sakatayal ko nisanga'an no Tapang. O sakatekop i paherekan ko sakasanga' no tatiihay a tamdaw. Ma'osi ko Tapang to malata'angay a tamdaw. Caay ko papaliyasen ningra cangra to satefoc. O nano sini'ada ato nika so'elin ko sakahepol no raraw. O nika ngodo to Tapang ko saka ca ka pades. Ano kalipahakan no Tapang ko demak no tamdaw i, halo 'ada ningra a malawidang to ningra. Mo^cel ko demak ano awaawa ko kinaira, ikaka ho no tatiihay a demak to sakaadihay no kinaira. O tamdaw ko misahalakaay to hararan no tireng. Nikawrira, o Tapang ko mikeriday to rakat no wa'ay ningra. Ira i sowal no hongti ko sakowan no Kawas. Caay ka patelac ko pisawkit ningra. O marayasay a satingting i, o no Tapang. O marayasay a siro no satingting i, o nisanga'an ningra. O ka'osian no hongti ko tatiihay a demak. Nawhani, o mo^celay a demak ko sakatanektek a tomireng no sakowan ningra. Maolah ko hongti a mitengil to mo^celay a sowal. Maolah cingra to so'elinay ko sowal a tamdaw. Mipaterep to keter no hongti ko citanengay a tamdaw. O tarokos no patay ko keter no hongti. O lipahakay a pising no hongti ko sakaci'orip no tamdaw. Matiya o mihawikiday to to'em to 'orad i katiposan ko sini'ada ningra. Ikaka no pilayap to tada kim ko pilayap to taneng. Ikaka no pipili' to kim ko pipili' to taneng. O lalan no mo^celay a tamdaw i, miliyas to tatiihay. Mina'on cingra a romakat to mo^celay a lalan, madipot ko 'orip ningra. Pasayra i katekopan ko rakat no malata'angay a tamdaw. O misatakaraway a tamdaw i, caay kanca ka tefad. O misapo'enelay ko faloco' a mikapot to pakosiya a tamdaw i, ikaka noya mikapotay to malata'angay a tamdaw a mililam to ni'afasan a dafong ko nika nga'ay. O pakifaloco'ay to sifana' i, adihay ko hapoc ningra. O miti'eray to Tapang i, mida'oc a malemed. O citanengay a tamdaw i, o mafana'ay a tamdaw a han cingra. Damsay ko sowal ningra, ci'icel a misolot to faloco' ko sowal ningra. O taneng no citangalay a tamdaw ko tatapangan no nemnem no 'orip ningra. O apa no maapaay a tamdaw ko sakatefoc ningra. O citanengay a tamdaw i, misaharaterateng ho ta pasowal. Ci'icel ko sowal ningra a misolot to faloco' no tamdaw. O sida'itay a sowal i, matiya o 'odak no 'odal. O sakalipahak no faloco' ato sakatanektek no tatirengan. Ira ko cecay a lalan, mo^cel a nengnengen. Arawhani, o sakatayra i kapatayan a lalan. O sakatayal no matayalay i, o sapafecol to fitoka. Nawhani, o sapafecolaw to tiyad saka caay ka toka ko matayalay. O mali'angay a tamdaw i, misahalaka to sapili'angaw to tamdaw. Matiya o mitodohay a namal ko sowal ningra. O mi'akongay to sowal i, misanga' to sakacacolicoli. O pacefaay a sowal i, o sakalaliyas no malawidangay. O mifolifolay a misa'fit to fiyafiyaw i, o mikeriday to tamdaw a pakaromakat to tatiihay a lalan. O misakenikeni'ay to mata a tamdaw i, o caay ka mo^cel ko faloco'. O misato'eto'emay a tamdaw to katofil i, o misahalakaay to tatiihay. O nika 'ofad i, o tadamaanay a tamohong. O sapakaolah to mo^celay ko pinangan a tamdaw. O kodaitay a faloco' i, ikaka no cicediay a sofitay ko nika ci'icel. O paka'emetay to tireng i, ikaka no mi'afasay to niyaro' ko nika ci'icel. Militos a mipa'edaw ko tamdaw. Nikawrira, o Tapang ko miketonay a misa'osi to 'orip no tamdaw.